Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, tokotolu e tagata he motu ne kua moua po ke pikitia ke he gagao Koviti 19 he tau magaaho nei. Tokotaha e tagata ne kua pikitia foou, ko ia ko e taha tagata nofo tata atu ki a ia ne kua moua fita he gagao, ko e close contact a ia. Pihia e tau fakailoaaga mai he Fakatufono ne moua ke he matahola 6 he pouli he pō ne pō. Kua fakahoko foki he magaaho he aho nei e tau sivi ha lautolu e tau pasese ne hoko mai ke he motu he vakalele he magaaho he aho i ne afi. To kamata he Aho Ua he faahi tapu ka hau e tau huki booster ke ua aki, ke lata mo lautolu ne kua 50 tau tau ki luga, mo lautolu e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino. Mailoga foki e BCN News e tokologa ne nākai la mahino ke he tau fakatokaaga ke he tau sivi PCR he Fakatufono, ke lata mo e tau tagata kua manako ke o mai ki Niue, po ko lautolu e tau tagata motu kua o atu ke he tau motu kehe, mo e manako ke liliu mai ke he motu. Kua fakailoa ai he ofisa he tau tagata o atu mo e o mai ke he motu, Immigration Niue, he aho 28 he mahina Iulai, e tau higoa he tau motu 19 kua fakagofua he Fakatufono Niue, ke moua ai e tau siviaga PCR 48 e tau tulā, to tuku atu e tau tohi ole ke lata mo e travel pass ke o mai ki Niue. Ko e tau motu ia, ne talia he Fakatufono, ko Niu Silani, Australia, Atu Kuki Ailani, Tokelau, Samoa, Fisi, Toga, Tuvalu, Nauru, New Caledonia, Atu Solomona, Vanuatu, Iapana, Singapore, South Korea, France, United Kingdom, Germany, mo e motu ko Amelika. Ko e Palemia he motu ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, kua fina atu ai a ia ke he motu na ko Peritania Lahi, ke lata mo e fakalilifuaga fakahiku ma e Patuiki Fifine Elisapeta ke Ua. Kau fakalataha auloa a lautolu ko e tau takitaki mo e tau Palemia he tau motu he lalolagi, ko lautolu he tau Commonwealth of Nations, ti pihia foki mo e tau iki he tau kautū lalahi he lalolagi, o atu auloa a lautolu ki Lonitoni, ke fakamavehe ai e Patuiki Fifine. Ka e fai tauteaga foki ne fakahoko ai ke he motu he magaaho he aho i ne afi, ko e taha tauteaga lilifu kua fakahoko ai ke he kaina he Tāoga Niue ke fakamanatu ai e moui he Patuiki Fifine Elisapeta ke Ua, mo e pihia foki e Patuiki foou ko Charles po ko Siale ke Toluaki. Kua fakalataha atu ke he tauteaga he magaaho he aho i ne afi, e tau lilifu he Fono Iki Pule, tau lilifu he Fono Ekepule, ti pihia mo e Palemia kua okioki mai he kotofaaga ko e Lilifu ko Young Vivian, mo e tau hukui he Fakatufono Niu Silani mo Australia. Kua kamata e tau fakatokaaga ke he liogi mai he Pelesiteni he Ekalesia Niue, ko e akoako ko Nuka Tauevihi. Kua fakamatala ai e Fakatonu Fono he Fono Ekepule, Lilifu ko Hima Douglas, ke fakamaama e tauteaga lilifu nei, mo e matutakiaga he Patuiki ha Peritania Lahi ke he Fakatufono mo e tau tagata he motu ko Niue, ne kua tohia ai ke he tohi fakavē he motu. Ko e tauteaga nei, ke maeke ia tautolu ke mailoga, kua okioki tuai e ulu he Fakatufono he motu ko Niue, ko ia ko e Patuiki Fifine ko Elisapeta ke Uaaki. Mo e mailoga foki ni e tautolu, kua taha tuai e ha tautolu a ulu foou he Fakatufono he magaaho nei, ko e Patuiki Charles the Third. Ti kaeke ke muitua a tautolu ke he Fakatufono tohi fakavē ha tautolu. Pehē e tau kupu ne kua tohia fakamatapatu aki ai. Ko e pule malolō faka-Fakatufono a Niue, kua fakavē ke he Patuiki Fifine Lilifu, ke he tonuhia ha Niu Silani. Ti ko e Kavana Lahi ha Niu Silani, ko ia kua talahau ai ko e hukui he Patuiki Fifine Lilifu ke lata mo Niue. Tutaki atu ai foki e vala he matakupu ne pehē mai, ko e pule malolō faka-Fakatufono a Niue, to maeke ke fakagahua ai he fono he tau iki pule ma e higoa he Patuiki Lilifu. Fakamatala ai e Hukui Palemia Lilifu ko Sauni Togatule, ko e pete ni he nākai hoko tino mai e Patuiki Fifine ke he motu, ka e hohoko mai tokoua e ohi he tau iki ke ahiahi mai a Niue. Kua fakamaama foki e ia e manako he tau tupuna mo e tau Patuiki ha Niue fakamua ke kumi atu ai ki a Peritania Lahi ke leveki mai a Niue. Pete ni e nākai hoko tino mai a ia ke he motu ha tautolu. Kua fakaaue ke he haana tama tote, ko e Ohi Iki, ko Etuata. He tau 1983. Ko ia e Ohi Iki fakamua kua fenoga mai ke he motu ko Niue. Ko e tau 1990, ne fenoga mai foki haana lilifu tokoua ko Filipo. Ko e Ohi Iki ha Edinburgh, he tau 1990. Ha ko e matematekelea ne hoko ke he motu mai he afā ko Ofa. Kua fakaaue atu a tautolu ki a ia ha kua maeke ke fakaatā a laua nei mai he tau lavelave loga ke aahi mai ke he ha tautolu a motu. Ke tuga ni e kamataaga he ha tautolu a fenoga, mai he tali ke he hoko mai ke he tau tagata Europa he motu tote nei. Ko e tau ole mo e tau manako he tau iki mo e tau tagata ha Niue, ke moua e levekiaga mo e ki lalo hifo he piu malolō ha Peritania Lahi. Kua aoga lahi ni ke liliu manamanatu ki ai. Kamata mai he tau 1887, tau 1895. Mo e ke lagatolu aki he tau 1899. Kua puhala atu ke he Patuiki Fifine ko Victoria, mo e moua mai e fakamooliaga he tau 1900. Kua futi e matini ha Peritania Lahi ki Niue he tau nā. Ko e mahina Ianuari tau 1901, kua fakatutuku e motu ko Niue mo e tau tagata ha ko e mole atu e haana moui. Kua hala e lagi. Kua hala e lagi. Kua fakalataha auloa a tautolu ke he pogipogi nei ke fakamanatu mo e fakalilifu e moui he ha tautolu a lilifu Patuiki Fifine ko Elisapeta ke Ua. Ko e uhila mo e lagi. Ko e lagi mo e uhila. Ko e moui aoga, lilifu mo e talahaua kua foaki ma e tau tagata. Liga to nākai liu foki a tautolu ke kitia ha ohi iki tuga a ia kua totou loga e tau tau ne gahua fakamakau mo e fakauka ma e tau tagata. Kia monuina haana fenoga ke he kautū he Atua. Kia lalago atu foki he Atua haana fakaalofa noa mo e takitakiaga mafola ke he haana magafaoa, fakalataha mo tautolu oti kua toe hifo ke he lalolagi nei. Ko e tauteaga lilifu foki he magaaho he aho i ne afi, ne fakamailoga mo e fakamonuina e tuaga he Patuiki foou ko Siale ke Toluaki. Kua liu futi foki e tau matini ke he tapunu, ke mailoga e fakaotiaga he tau magaaho mauku ke he okiokiaga he Patuiki ko Elisapeta ke Ua, mo e mailoga e haana tama ko e Patuiki foou ko Siale ke Toluaki. Monū ti tonu ke he tau talahauaga he Patuiki lilifu ko Siale ke Toluaki. Ko ia ko e ulu he motu ko Niue ke he magaaho tonu nei. Kia fakatūleva e pule mitaki ma e tau tagata mo e fakamonuina foki he Atua e haana moui. Monū ti tonu e tui e, tofatofa e tui a Niue. E mana tapu iki e, fakanofo ki luga o Kafakula. He managi tū fanofonofo, iki fakatū he mafola, ko e mafola he motu mo Faihau, e mana tapu iki. Kua fakatoka pauaki foki e taha pepa ke tohia ai e tau higoa ha lautolu kua hohoko atu ke he tauteaga lilifu nei, ke lata ma e tau tohi tokiofa he motu. Nākai tokologa e tau tagata he motu kua o atu ke he tauteaga nei he magaaho he aho i ne afi, pete ni kua fakailoa e Fakatufono ke eke e aho mo aho ke okioki ai. Kua fakamooli ai e tau manatu fakakite he lilifu ekepule motu ko Terry Coe, ne pehē a ia ke he leo taogo he ua faahi tapu kua mole, ko e nākai lahi e fakalilifu he Fakatufono mo e tau tagata Niue ke he tuaga he Patuiki, ko e takitaki he Fakatufono ha Niue. Pehē a ia kua fai magaaho foki he fai lali a ia ke fakatutala ke he Fono Ekepule ka e nākai fai hikiaga. Pehē e lilifu ko Terry Coe, kua fakateaga lahi a tautolu ke he fakalilifuaga ke he Patuiki, ko e takitaki he Fakatufono Niue. Kua nākai kitia e tau ata he Patuiki ke he tau ofisa Fakatufono, mo e nākai futi foki e matini ha Peritania ke he tau aho lalahi he motu. He magaaho he aho i ne afi kua foaki age ai e lilifu ke tuku atu e tau keu fakamanatu he Fono Ekepule, tuku atu ai ke he lilifu nei ko Terry Coe. Kua foaki ai he Hukui Palemia Sauni Togatule e keu ma e Fakatufono, ti pihia foki e tau lilifu kua fakalataha atu ma e tauteaga nei he magaaho he aho i ne afi. Niue ho motu ti mafola ai tū ia, e mana tapu he iki, ka mohe ke he mate, iki nae, alau ke tukulagi. Pete ni he nākai la fakakatoatoa e tau tohi ole ke lata ma e tau pine mahuiga he Fakatufono Niue ne fai foaki ai he tau aho futi matini he motu, ka kua fitā ni he fakailoa ke he faahi tapu kua mole, kua foaki ai he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi e pine fakamailoga tokoluga ko e Niue Distinguished Cross ke he ekepule he maaga ko Liku, ko e Lilifu ko Pokotoa Ikiua Lalotoa Sipeli, ha ko e haana tau gahua mitaki, mailoga e tau tau he haana gahua ma e Fakatufono mo e tau tagata he motu ko Niue. Kua foaki ai e pine nei ke he Lilifu ko Sipeli ke he taha tauteaga he tau Niue ne nonofo ki Sydney, Australia, ke he fale tapu i Ramsgate, ke he okioki faahi tapu kua mole. Fakalataha atu foki e ekepule he maaga ko Vaiea, Lilifu ko Talaititama Talaiti, ke he tauteaga ia. Kua fakailoa ai he Fakatufono, ko e molea e 60 e tau tau he gahua ai e Lilifu ko Pokotoa Sipeli ma e Fakatufono mo e motu ko Niue. Kamata haana tau gahua ko e faiaoga ke he aoga Halavai, 11 e tau tau he gahua a ia ko e faiaoga. Ko e tau 1982 ne kamata gahua a ia ke he matapatu ofisa he faahi fakaako tama he motu. Ko e tau 1993, ne vili ai he tau tagata he haana maaga ko Liku a ia ke eke mo ekepule. Ko e kotofaaga kua moua e ia ke hoko mai ke he tau magaaho nei. Mole e 29 e tau tau he eke a ia ko e ekepule ha Liku. Ko e tau 2008, ne fifili ai he Palemia kua okioki ko e Iki ko Sir Toke Talagi a ia, ke eke mo taha he tau Ikipule ke he Fono Kapeneta. Ko e kotofaaga Ikipule he Lilifu ko Sipeli ato hoko ai ke he tau 2020. 12 e tau tau ne nofo a ia ke he taha he tau Ikipule he Fono Ikipule he Fakatufono Niue. Pehē mai e fakailoaaga he Fakatufono kua fakamailoga e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, ha ko e haana a takitakiaga mo e feaki ke he tau ekepule mai he tau vahā. Ko ia ko e tagata loto matala ke he tau puhala fakatutala fekau, mo e fanogonogo foki. Kua lahi foki haana fakaalofa, mo e ko ia foki ko e tagata fiafia ke faiva. Ko e mena ia kua fakailoa ai he Fakatufono ke he faahi tapu kua mole, kua tuku atu ai e higoa he Lilifu ko Pokotoa Ikiua Lalotoa Sipeli, ke he tau higoa ha lautolu kua moua e tau pine fakamailoga mahuiga ha Niue ke he tau 2022. Tuku atu e tau ui fakamonuina ke he Lilifu ko Poko Sipeli, mo e haana magafaoa ke he foufou foou nei kua moua ai e ia. Ke he falu a vala tala foki, ko e Aho Lotu he faahi tapu kua mole, ne kua taute e fakalilifuaga fakahiku ma e tau toe magaaho he Lilifu Ekekafo ko Doctor Haresimelika Hare Paka, ko ia ko e taha he tau Lilifu Ekepule Motu ke he tau vahā. Kua taute ai e haana tanuaga mo e fakamanatuaga ke he haana kaina i Seveseve i Mutalau. Ko e Lilifu ko Doctor Paka ne fina atu a ia ke he motu ko Niu Silani ke kumi lagomatai ke he haana gagao. Ka e tolu e faahi tapu he hoko atu a ia, ti okioki ni a ia ke he fale gagao lahi i Okalana, he aho 3 he mahina Sepetema. 81 e tau tau moui haana. Kua o mai haana tau fanau mo e tau mokopuna mo e magafaoa mai he motu Niu Silani ke liuaki mai a ia mo e haana tino ke tanu ke he haana kaina. Kua hukui ai he haana tama taane ko Seddon Paka haana tau mahakitaga, mo e ha lautolu a matua fifine tupuna ko Lapasi Paka, ke fakamatala haana matohiaga mo e tau tala ke he moui he ekekafo ko Doctor Paka. Ko e ha mautolu a matua taane, malolō lahi a ia ke he gahua ke he fonua, ti pihia ni ke he takafaga ke he kelekele. Ka e nākai hokotia a ia ke he takafaga ke he tahi mo e tofia. Fakatala mai foki a ia ki a mautolu, ko e na tupu hake a ia ke he lotu Lamosa. Ti fa fano foki ni a ia he Boys Brigade mo e Sunday School, he vahā tama haana. Ko e ha mautolu a matua taane, makaka lahi a ia ke he tau feua tā kilikiki. He vahā ne malolō ai a ia, mo e hoko atu foki a ia ke he kotofa takitaki he matakau kilikiki taane he maaga ko Mutalau. Makaka lahi mo e pulotu foki e ha mautolu a matua taane ke he tau faahi tā kofe mo e maeke ia ia ke he haana tau kapitiga ke fakatū ai e taha matakau tā kofe he maaga ko Mutalau. Nākai fakatikai he falu po ke tokologa ia tautolu, e haana fiafia ke he tau vala vai inuinu. Ne fa pehē mau haana tala ki a mautolu e haana tau fanau. I am enjoying my drink while I'm still alive. Kua fakamatala foki e Ekepule he maaga ko Mutalau ko e Lilifu ko Makaseo Ioane, ke he moui aoga mo e loto matala he ekekafo ko Doctor Paka, ko e tagata mai he maaga ko Mutalau. Moui aoga ke lata mo e maaga ko Mutalau. Tuku e ia a Mutalau ke he taha tuaga, tuaga kehe. Ko ia ko e toketā. Ti taha foki e pine auro ne moua e ia. He haana tau fakaakoaga ko e toketā. Liu mai a ia he motu ko Fiti, ti kamata e ia e live band. Tau magahala ia, nākai la fai hila Mutalau. Ka e tō taha e tagi mitaki e kofe, e fakamoui aki e puha hila motokā. Kua fakamatala ai e Hukui Palemia, Lilifu ko Sauni Togatule, ke he moui aoga he ekekafo ko e Lilifu ko Doctor Hare Paka. Mo e tau tau 36 ne fakafekau a ia ma e Fakatufono Niue. Ko e ekekafo ma e faahi malolō tino, ko e Komisina he matakau pule gahua, mo e haana gahua ke he hiva e tau tau ko e Ekepule Motu. Ke he loto fakavihi, Lapasi Paka. Tau aloalo manava. Tau matakainaga, mo e tau magafaoa katoa he ekekafo, Doctor Haresimelika Hare Paka. Fakaalofa lahi atu mo e fakaaue ke he magaaho nei kua tuku mai, ke fai manatu ai, ke lata mo e Fakatufono. Fakaalofa lahi atu ke he tau fakafekau he Atua, mo e tau lilifu oti kua fakalataha auloa mai. Kua fakatutuku fakalataha a tautolu ha ko e ogo. Hanei kua agaagai auloa foki a tautolu, ko e tau matakainaga, tau magafaoa, ko e maaga mo e motu, ke fakamanatu e haana moui mahuiga mo e aoga. Fakakite he tau mokopuna e ha lautolu a mokoina ke he matua tupuna ha lautolu, ke he haana a tau mokopuna mo e tau mokomokopuna. Ko e ekekafo ko Dr. Paka, taha he tau fuata Niue fakamua ne o atu ke he aoga pulotu Fiji School of Medicine, ke fakaako ke eke mo ekekafo. Finatu a ia he tau 1957, 17 e tau tau moui haana. Moua ai haana tau fakamailoga mo e liu mai ke gahua ke he faahi malolō tino, ke he fale gagao Lord Liverpool, to fakaoti mai he tau 1980. Kamata haana gahua ekepule he tau 1981, ke he tau 1990. Dr. Paka, oue tulou e haau a moui gahua ma e tau tagata he motu ko Niue. Fakaaue lahi mahaki, ma Pati mo e haau a tau fanau, ke he ha mutolu a leveki atu ki a ia, mua atu ke he tau magaaho. Kua tuku lele haana moui, ke leveki mo e puipui e tokologa he tau tagata, fifine mo e tama, ha ko e mitaki mo e fifitakiaga ke he tau fanau, mo e tau atuhau ka mumui mai. Tuga he fa mahani ke he tau tanuaga he tau ekepule he Fono Ekepule, kua taute ai e fakalilifuaga ma e magafaoa. Kua foaki atu ai e matini he motu ke he haana tokoua ko e tupuna ko Lapati Paka. Kua taute foki e fakalilifuaga ke fakapā e tau fana he matakau he tau leoleo, ma e moui gahua he lilifu ko e ekekafo ko Dr. Haresimelika Hale Paka. Tuku atu e tau ui fakaalofa ke he tupuna lilifu ko Lapati Paka mo e haau a magafaoa, ke he ogo momoko nei kua lauia ai ke he magafaoa. Ke he falu a vala tala foki, kua liliu atu he maama he aho i ne afi e tau ekekafo sivi mata. Taha ni e faahi tapu ne o mai a lautolu ke ahiahi mo e sivi e tau mata he tau tagata he motu. Tolu e tau tau he nākai ahiahi mai a lautolu, ha ko e gagao Koviti-19. Pehē mai e ekekafo ko Penny McCallum, kua fiafia lahi ha kua maeke ke liliu mai ke he motu pete ni he kū e magaaho he fenoga mai a lautolu. Ka e mahuiga ke kitia mo e sivi e tau mata he tau tagata he motu, mua atu ki a lautolu ne moua ke he gagao suka. Kua maeke foki e lautolu ke sivi mo e kitia e tau fanau ikiiki, ne kua fai lekua ke he ha lautolu a tau mata. Mailoga e BCN News, ko e nākai hoko mai e falu he tau masini sivi mata, ati nākai nonofo loa ai e matakau he magaaho nei. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala tutupu he pouli he pō nai, tuga ni ne fakailoa atu he faahi tapu kua mole, kua amanaki ai e faahi gahua leoleo ke lolomi mo e tufa atu ai e tau tohi fakaholo foou ke lata ia mo mutolu e tau tagata fakaholo, a tautolu e tau tagata fakaholo he motu. Kua hoko mai pauaki e taha matakau mai he motu nā ko Niu Silani, ke fakatū e tau lakau hila, ke taute mo e lolomi ai e tau tohi fakaholo nei. Kua liliu atu a lautolu he maama he aho i ne afi. Ko e tau fakaholoaga nei he faahi gahua leoleo ke fakafoou e tau tohi fakaholo he tau tagata he motu, ne kua fakatupe ai he matakau New Zealand Civil Aviations. Fakaaue ni ki a Civil Aviation New Zealand. Hei, a lautolu e tau lagomatai, totogi oti e lautolu e fekau nei. Ti mitaki ga hake lagomatai mai ke he motu a lautolu. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Matutaki mai ke he pō Tuloto he faahi tapu nei ke lata ia mo e tau vala tala faka-Peritania. Tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi, monuina e pō, nonofo.